Muchî, cacher. Èle ès' muche pa-drî l'âbe. Elle se cache derrière l'arbre. Carculer, calculer. Dji carcule èm total. Je calcule le total. Rapaujî, calmer. Dji m' rapauje après l' dispute. Je me calme après la dispute. Nwârci, calomnier. I nwârcit toudi lès-ôtes. Il calomnie toujours les autres. Gâter, carier. Sès dints s' gâtenut. Ses dents se carient. Atraper, capturer. Il a atrapé in gros pèchon. Il a capturé un gros poisson. Cûre à craya, carboniser. Ès' bouquèt èst cût à craya. Son morceau est carbonisé. Carler, carreler. I cominche à carler l' tchambe. Il commence à carreler la chambre. Doner dèl place, caser. I faut doner dèl place au chûvant. Il faut caser le suivant. Trouver ène place, se caser. Dj'é trouvé ène place pou wéti l' football. Je me case pour regarder le football.